میں تہاݙے نال دوستاں دا اے پیار، محبت، اے انہاں دے اندر جیڑھا ولولہ ݙیہدا پیاں، یقین کرو کہ بڑی خوشی تھیندی پئی ہے۔ آصف خان صاحب نال چند ملاقاتاں ہن، بڑے اچھے پیار محبت دے انداز وچ۔ سݨدے ہاسے کہ ہر دل عزیز شخصیت ہن، لوگ انہاں نال پیار کریندن اور اے لوگاں نال پیار کریندن، اس دھرتی نال پیار کریندن، اس خطے نال پیار کریندن، اس وسیب نال پیار کریندن۔ لیکن اڄ انہاں نال جیڑھا پیار دا انداز میں ݙٹھا انہاں دے دوستاں دا، دھرتی واساں دا، یقین کر میکوں فخر محسوس تھئے اور میں حسرت کریندا پیاں کہ ساݙے وی نال ایویں دوست پیار کرݨ آلے ہوون۔ ٻہوں سارے دوست ہن، لیکن اے دوست اثاثہ ہوندن۔ مولا علی دا قول ہے کہ جیندے چار مخلص دوست ہن، او عظیم انسان ہے، دولت مند ترین انسان ہے۔ اور میں تہاکوں مبارک ݙینا کہ تساں عظیم وی ہو اور امیر ترین وی ہو۔ اگر خوشی اور ݙکھ دوست ایں انداز سیلیبریٹ کرن، ایں انداز مناون، تے یقین کرو اور میرا دل آہدے مرݨ دا ہی کوئی ارمان کوئی نہیں، اور موت ہی آ ونڄے تے قبول ہے۔ اگر ایں حساب دا سیلیبریشن ملدا ہے، اتنا مان ملدا ہے کہ لوگ اڄ ایسے ایسے سرائیکی رہنما وی سارے جھومدے پئے ہن، جنہاں کوں میں پہلی دفعہ جھومدے ݙٹھا۔ شریف خان لاشاری صاحب دا پیار ݙٹھا ہے، دھریجہ صاحب دا پیار ݙٹھا ہے، ٻہوں سارے دوستاں دا پیار ݙٹھا ہے۔ اور ایہو ہی سب توں وݙا تہاݙا ٹریبیوٹ ہے، ایہو ہی تہاݙی سب توں وݙی محبت دی، وسیب دوستی دی علامت ہے۔ وقت دے دامن وچ لمحات قلیل ہن، میں آخری شعر نال اجازت چاہساں، ول تہاکوں ٹریبیوٹ کریندے ہوئے کہ دل کا دیا جلا کر راہوں میں رکھ دیا، سورج دہک رہا تھا سو چھاؤں میں رکھ دیا۔ دل جیتنا کسی کا بڑے فن کی بات ہے، یہ فن خدا نے آصف خاں کی اداؤں میں رکھ دیا۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جناب فراز نون صاحب۔ آصف خان کھتران واسطے اے کہ آصف خان کھتران محبتاں دا دریا نہیں، بلکہ محبتاں دا سمندر ہن، جیندے اچ بے تحاشا محبتاں موجود ہن، موجود رہسن۔ اور سچی ڳالھ تاں اے ہے کہ آصف خان نال کوئی محبت دا اظہار کرے، آصف خان کݙاہیں انکار نہیں کریندا۔ ہمیشہ آہدا ہے، "I love you, I love you, I love you." Thank you very much. اور میں ہݨ گزارش کریساں سائیں انجینئر شاہ نواز خان مشوری صاحب کوں کہ او آون اور اپݨے خیالات دا اظہار فرماون۔ سائیں مشوری صاحب۔ آئی لو یو، پوری انگریزاں دی طرح۔ آداب دوستو، پہلے تاں دھریجہ صاحب دا شکریہ کہ اتنا سوہݨی محفل آصف خان کھتران واسطے دوستیں کوں کٹھا کیتے اور اے خوشی منائی ہے انہاں دی صحت یابی دی۔ آصف خان نال میرے خیال وچ کوئی تعارف تاں کائنی، ناں سݨیا ہویا ہے کہ فنکاریں نال اتنا محبت کریندن کہ جیڑھے فنکار نال وی جݙݨ ڈسکس تھئے تاں ہمیشہ آصف خان دا ناں اتوں اتوں آیا ویندے۔ جݙݨ انہاں دی بیماری دا سݨیے سوشل میڈیا تے، تاں ایویں ہک ݙہاڑے دے وچ پورے وسیب دے وچ ایویں ڳالھ پھیل ڳئی ہے۔ کتھائیں موہن بھگت دی پوسٹ نظری ہے، کتھائیں صوبیہ بی بی دی پوسٹ نظری ہے، کتھائیں اصغر گرمانی دی پوسٹ نظری ہے، کتھائیں مخلص لکھی پیا۔ کیڑھا شاعر ہا، کیڑھا فنکار ہا جیڑھا دعا کائنا ٻیٹھا منگدا؟ دھریجہ صاحب نال ڳالھ تھئی ہے تاں دھریجہ صاحب نے آکھیا، "یار، آصف خان واسطے دعا منگو۔" اگر رانا صاحب نال ڳالھ تھئی ہے، اللہ نواز وینس صاحب نال ڳالھ تھئی ہے، تاں ہر پاسوں ہکا ہی ڳالھ ہے کہ یار آصف خان واسطے دعا منگو۔ بیسیکلی اے او تہاݙی محبت ہئی جیڑھی تساں وسیب نال کیتی ہے، تساں اتھوں دے فنکاراں نال، اتھوں دے ادیبیں نال، تساں اتھوں دے شاعریں نال کیتی ہے۔ ہوندا اے تہاکوں ٹریبیوٹ ملیے کہ پورا وسیب تہاݙے واسطے دعا کھڑا کریندا، اور میں سمجھداں کہ اے ہوں دعا دا اثر ہے کہ اڄ تساں اتھاں دوستیں وچ بلا خوشی منیندے پئے سن۔ ان شاء اللہ ملاقاتاں رہسن اور اینجھی شخصیت کوں ملݨ دا موقع ملیے۔ ان شاء اللہ تہاݙے سارے وسیب تہاݙے واسطے جیویں دعا منگدے، جیویں رانا صاحب آکھے، خواہش ہے کہ ایویں سارے، میں وی بیمار تھیواں، بھلا ایویں سارے دعا منگن، ایویں بہت بڑے۔ Sir, thank you very much. ڈھیر سارے دوست، ڈھیر سارے لوگ ٻیٹھن، مہربانی۔ بہت شکریہ انجینئر شاہ نواز خان مشوری صاحب۔ میکوں پٹڑی توں لہایا ہے صوبیہ ملک اور دھریجہ صاحب نے، ورنہ میں جوڑ تے ایویں جوڑی ٻیٹھا ہمی کہ سائیں قیصر نقوی صاحب کوں زحمت ݙیواں، اور میں ہݨ چاہساں وی ایہو کہ محبت دے رشتے ہمیشہ قیصر بھائی اور آصف بھائی، آصف بھائی کوں سݨیا قیصر بھائی، قیصر بھائی کوں سݨیا آصف بھائی، بھائی بھائی، اور درمیان اچ ہک او کیا کہہ دوں چاچا، معذرت دے نال پوچھو۔ چاچا کہہ دے طور تے ہمیشہ افسر شمار طارق شاہ صاحب۔ میں گزارش کریساں قیصر نقوی صاحب کوں۔ احتیاط ضروری ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آصف کھتران اور طارق شاہ، انہاں ݙوہاں بھراواں نال میری ملاقات، تے پہلے تاں میرے خیال طارق شاہ تربت والی پوسٹنگ تھئی، تاں اپݨا آصف خان دی تھئی لورالائی خضدار۔ ول اے ݙوہیں کٹھے تھئے بہاولپور، اور بہاولپور ول جیڑھے ملتان آئے، اتھاں انہاں نال پہلی ملاقات تھئی، اور تݙاں توں اڄ تائیں میرے خیال ہے 87 توں ہݨ تک ہک ݙیہاڑے توں جھڳڑا نکلیا۔ 87، 88، میرا تاں خیر کوئی نہیں تھیا، تہاݙا تاں روز تھیندا ہوسی۔ میرے شکر ہے بھائی جان، میں کام کیا نا۔ آصف خان دیاں جتنیاں وی تعریفاں تھین اور جتنی وی ڳالھ تھئی ہے، میری ذاتی رائے ہے کہ آصف ڈیزرو کریندا ہے انہاں ساری ڳالھیں۔ میں زیادہ ٹائم نہ گھنساں، دادا، میں اپݨا ہک ذاتی واقعہ تہاݙے گوش گزار کرینا۔ ٻہوں پراݨی ڳالھ ہے، میرے خیال ہے نائنٹیز دی ڳالھ ہوسی شاید، آصف خان کوں وی پتہ نہیں یاد ہے یا کوئی نہ۔ میں رات کوں گلگشت توں اپݨے ماموں دے گھروں واپس آندا پیام، رات دے کھاݨے دے بعد کوئی 11، 12 وڄے دا ٹائم ہوسی۔ تے میری گݙی دا ایکسیڈنٹ تھیا، بالکل 6 نمبر چوک دے اتے۔ اتھے سامݨے جیڑھی او درمیان دا ڈیوائیڈر ہئی، اوندے کوئی یلو کلر یا کوئی ایݙی لائٹ کوئی نہ ہئی۔ اوں ڈیوائیڈر اچ میں گݙی ونڄ ماری۔ تے گݙی ٹرݨ دے قابل کوئی نہ ہئی۔ میری ساری فیملی اتھائیں ملتان رہندی ہے۔ میری اپݨی پیدائش اتھے ملتان دی ہے، میرے والد صاحب دی پیدائش ملتان دی ہے۔ میں ساری برادری اچوں اگر کہیں کوں رات دے 12 وڄے ٹیلی فون کیتا، تاں ایں اعتماد نال ٹیلی فون کیتا کہ اے بندہ آ ویسی۔ میں اپݨے کزن، میرے سیکنڈ کزن، فرسٹ کزن، سارے اتھے ہی رہندے ہن۔ میں آصف خان کوں ٹیلی فون کیتا، میں آکھیا ایویں ایویں میرا ایکسیڈنٹ تھی ڳئے۔ تے بلکہ نیڑے تیڑے بندہ ہوسی۔ نہیں نہیں، he was at home۔ اور انہیں آکھیا تساں ہک منٹ اتھے کھڑوو، میں آندا پیا۔ او تاں ہک منٹ کول بعد رات دے 12 وڄے اے شریف آدمی گݙی گھن کے اے آ ڳیا۔ ایں میری گݙی ہک ہوٹل تے یا پتہ نہیں کیڑھی جا کھڑی کرائی، اور اوندے بعد میکوں گھر چھوڑیا اور ول اے۔ اے آصف دی ہک، میں سمجھداں کہ بنیادی صفت ہے کہ دوستاں دے کم آوݨ اچ انہیں کݙہیں وی نہ انکار کیتا ہے، نہ ہیزیٹیٹ کیتا ہے۔ ہمیشہ رات دے 2 وڄے ٹیلی فون کر ݙیو، 1 وڄے ٹیلی فون کر ݙیو۔ ٹیلی فون آصف خان دی مجبوری ہے، ایں واسطے شاید سمدا وی گھٹ ہے۔ اور اڳوں الا کون بھائی ملائی کورونا دی اطلاع میکوں فیس بک توں ہی ملی ہئی۔ اے میکوں یاد کوئی نہیں کیندا ایہو ہئی۔ میں ول فون کیتا آصف خان دے نمبر تے، تاں بیٹی نے اٹینڈ کیتا کہ ابو بہتر ہے۔ ول انجم پتافی نال وی ڳالھ تھئی ہے، اپݨا شاکر نال وی ڳالھ تھئی۔ اور کیونکہ کورونا دے حوالے نال اے ڳالھ بڑی مشہور ہے کہ زیادہ عمر دے لوگاں کوں جلدی پکڑیندا ہے۔ تے میݙی کیونکہ عمر وی کافی ہے، میݙے واسطے ہݨ وی میں نقاب لایا ہوئے۔ تے میں ہاسپٹل تاں نہیں ونڄ سکیا، لیکن بہرحال آصف دی اطلاع میکوں ملدی رہ ڳئی اور کروڑاں دعاواں وچ میݙی دعا وی شامل ہے۔ بہرحال جو وی ہے، ہک تاں میکوں ایہ خوشی ہے کہ میں طارق شاہ دے بعد بولیندا پیاں، کہ طارق شاہ توں پہلے بولاں ہا تاں طارق شاہ میݙے اتے پتہ نہیں کیا کجھ۔ ہک تاں میں آیا دیر نال ہاں، دیر دی وجہ وی میں طارق شاہ کوں ݙسائی ہے کہ جی، ٹریفک جام کوئی نہیں، رستے بند ہن۔ اصل وجہ ہے شاہ صاحب۔ بہرحال میکوں ہک یاد ہے، اپݨا عظیم بیگ چغتائی نے ہک جملہ لکھیا ہے کتھائیں، انہاں دی ہمشیرہ ہئی، او وی رائٹر ہئی۔ انہیں آکھیا ہے کہ قرۃ العین حیدر نے اپݨے والد دی ڈیتھ دے اتے جیڑھے ݙو ترے صفحے لکھیے ہن، آکھیا اگر میݙی بھیݨ ایں طرح دی کوئی ڳالھ میݙی موت دے اتے لکھݨ کوں تیار تھیوے اور لکھ سکے تاں میں اڄ مرݨ کوں تیار ہاں۔ آصف کھتران دے ایں بیماری دے بعد ایہ کٹھ اور لوکاں دی اتنی تعریف سݨن دے بعد میں وی تیار ہاں کہ اگر میݙے بارے چ ایں طرح دا کوئی جلسہ تھیوے تاں میں وی کرونا کراوݨ کیتے تیار ہاں۔ لیکن ایہ ہے کہ، ہاں، لیکن ایہ ہے کہ میں صحت مند تھی کے ول آصف کھتران دی طرح اتھ ٻیٹھا ہوواں۔ بہت شکریہ۔ میݙے دعائیں آصف نال ہمیشہ رہن اور ہمیشہ رہسن۔ اللہ ایکوں لمبی زندگی ݙیوے، صحت والی زندگی ݙیوے، ٻالاں دے خوشیاں ݙیکھݨا نصیب کرے۔ اور میݙی بھئی دعا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ۔ پاکستان دے نامور براڈکاسٹر، صدارتی ایوارڈ یافتہ، ریڈیو پاکستان ملتان دی پہلی آواز، خوبصورت آواز، سائیں قیصر نقوی صاحب ساݙے نال موجود۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہاں دا سایہ ایویں ساݙے تے قائم و دائم رکھے، اور رب تعالیٰ ساݙے اس اثاثے کوں، ساݙے اس ماݨ کوں ہور ودھاوے، اس ماݨ کوں شہرت دی بلندیاں تک پہنچاوے۔ سائیں قیصر نقوی صاحب دی محبتاں دا بہت بہت شکریہ۔ آصف خان کھتران دے بارے ہک ٻئی ڳالھ ݙسیندا چلاں کہ کھتران صاحب گھر اچ بیگم دے نال ہتھ ونڈاوݨ اچ وی کوئی کمی نہیں چھوڑیندے۔ اوندا ثبوت ہے کہ جیلے میں تے آصف خان اسلام آباد کٹھے ہاسے، میں اگر سالن پکیندا تاں آصف خان صاحب روٹیاں بݨیندے ہن، مقصد ہے کہ روٹیاں گھن کے آندے ہن۔ تے روٹیاں گھن کے آوݨا۔ تے میں آصف خان صاحب دا، ایں واسطے میں آکھی کہ آصف خان دے بہت سارے میݙے کولوں راز وی ہن، لیکن میں ظاہر ہے رازدار ہاں، تے میں آصف خان دے راز کوئی نہ کھلیساں۔ میں شکریہ ادا کریساں سینئر صحافی، ملتان دے بہت خوبصورت صحافی، پولیٹیکل رپورٹنگ وچ صف اول دے صحافی، بلکہ بہت سارے صحافیاں دے استاد، روزنامہ آفتاب ملتان وچ اس ویلے موجود، اس توں پہلے مختلف قومی اخبارات وچ وی خدمات انجام ݙے چکے ہن، سائیں مظہر جاوید صاحب، آپ دا شکریہ۔ اور مظہر جاوید صاحب وی اوں حالت چوں گزر کے واپس آئن، جیڑھی حالت وچوں سائیں آصف کھتران صاحب واپس آئن۔ تے میں مظہر جاوید صاحب واسطے ڈھیر ساریاں تالیاں تہاݙی طرفوں، اور دعاواں وی کہ جیویں انہاں نے کرونا نال لڑائی لڑی ہے، ملتان وچ ٻہوں سارے ساݙے ٻہوں قریبی ڄاݨن والے عزیز دوست ساتھی نے کرونا نال لڑائی لڑی ہے، انہاں وچ مظہر جاوید صاحب اور سائیں آصف خان کھتران صاحب، عبدالرحمان ہور صاحب اور ڈھیر سارے، ٻہوں سارے ساݙے ساتھی ہن جیڑھے کرونا دے نال لڑ کے جیت چکے ہن۔ مظہر جاوید صاحب، صحت یابی دی مبارکباد، اللہ تعالیٰ تہاکوں صحت تندرستی عطا کرے۔ میں آصف جی، شہزادہ آصف گیلانی صاحب دے صاحبزادے عقیل گیلانی صاحب اور وکیل گیلانی صاحب تشریف ہن، انہاں دا شکریہ ادا کرنا۔ میں گزارش کریساں عقیل گیلانی صاحب کوں، وکیل گیلانی صاحب